Twa koumsi, to'nn deza dans sega? Wi, to'nn deza tchalali tchalala. Me eski to kone kot sega sorti? Non, selman to danse mem. Ale, vini mo explike kot sa sorti, vinn asize. Sega, li existe dan plizier lil de Losean Indien. E dan sak lil, li ena enn non ek enn ritm diferan. Dan Moris, par exanp, se le sega tipik, dan Rodrig, se sega tanbour ek sega lakordeon, dan La Renion, se maloya, e dan Sesel, se moutya. E moutya, li enn tipe pli lant. Pou nou kone kot sega tir so lorizinn, nou bizin retourn lepok lesklavaz. Bann esklav ki ti viv dan Moris, zot ti sorti plizier parti Lafrik ek Madagaskar. Donk, zot pa ti koz mem langaz, zot pa ti ena mem koutim, ni mem lamizik. Me parfwa, sa bann esklav la, apre enn dir lazourne travay, zot abitie reyini otour enn gran dife ek zot les zot ale a bann dans ek bann san zot diferan pei. Zour apre zour, sa bann diferan stil lamizik, san ek dans la, zot melanze pou kre enn nouvo form stil lamizik, san ek dans. Kan langaz kreol fer so laparision, zot met bann parol lor sa ritmik ki zot inn kree la, e bim bam boum, le sega inn kree. Bizin kone ki bann esklav pa ti ena mwayin ni akse a bann bon linstriman. Donk, seki zot ti fer, se ki zot ti ranz bann linstriman avek bann zafer ki zot ti ena a zot porte. E donk, parmi sa bann linstriman ki zot inn ranze la, ti ena le fame trio. Laravann, ki ti enn tanbour fabrike ar dibwa goyav ek rekouver ar lapo kabri. Lamaravann, ki ti anfet bann tiz fler kann alinie an de ranze ek omilie ladan zot ti met swa bann ti ros, swa lagrin kana, swa bann biy an metal ek zot ti fer li fer son. E triang, ki ti enn triang an metal. Sepandan, vi ke kanmem on était à l'époque de l'esclavage, se bann kolon ki ti deside. Donk, sertin kolon ti anpes zot bann esklav sant sega kareman, e enn lot parti kolon, zot, zot ti deside kisannla pou sant sega ar kisannla pou komie letan, etsetera, etsetera. Kifer? Demann mwa kifer, mo pou dir twa kifer. Parski dapre sa bann kolon la, sega, li ti enn lamizik tro malsin, li ti tro seksiel, li ti sof latet bann esklav, ti donn zot bann lide revolt. Ah, bon mem. Apre labolision lesklavaz, stigma otour sega li ti malerezman ankor lamem, a tel pwin ki sega ti bani de laplas piblik. Se gras a bann personaz anblematik kouma Joseph Alphonse Ravaton, alias Ti Frer, ki bann zafer inn evolie, inn sanze e persepsion dimoun inn sanze, e sega inn vinn seki nou kone li ete zordi. Bref, le sega li form a zame parti nou l'ADN morisien, ki'nn pran so nesans dan enn kri de lam bann esklav. C'était le 38e épisode de Kiete Ha. Si vous avez d'autres idées de thèmes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire et peut-être qu'ils seront utilisés dans un prochain épisode. Sur ce, cheers! Le Minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit Minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi.